Jadi, kami itu harus bernyanyi buat seluruh tanah Karo. Orang Karo di mana pun berada, bernyanyilah, berkati semua, pasu-pasu semua orang Karo di mana pun berada. Hari ini, walaupun ini hanya sebuah media elektronik, tapi leluhur, bulang, siapa pun itu yang memberkati kita harus mengikuti zaman. Menyanyilah, Raja, berkati semua orang Karo, orang Batak, negara kita ini, biar nanti pelantikan presiden itu lancar, aman, tidak ada gangguan, biar damai negeri kita. Orang Batak harus tunjukkan, orang Batak ingin kedamaian di negara kita. Jangan sampai pelantikan Jokowi dan wakilnya terhalang oleh ulah-ulah orang yang tidak bertanggung jawab, ingin menghancurkan Indonesia ini. Kau bernyanyi malam ini untuk presiden kita, Jokowi. Bernyanyilah untuk Jokowi. Kita bisa cari makan aman, damai, dengan pemimpin yang bijaksana, mempunyai kasih. Kuserahkan samamu, nakku, bernyanyilah. Bapa kurang pergane-gane antara mergana, sinanga rendo baga, sinanga erpilih. Jenda rendai dingen masu-masu mai anakndu Karo mergana. Si terutama lebai ku pasu-pasu. Nandangi kita karina kalak Karo sini ngiani tanah Karo tahi jala gia gina hingan duringen. Enda pemenang na lebai ku baka. Tak ujah ia kari salah la tentang lepak penuri-nuri kau. Ola kemeta mata masang ku tukurno. Amin aja kari gendek kata aku kuturikan. Bas gendek neka me kari pedang-gedang. Sabas pusuk praten dos kalak sekalak. Bas kur-, bas lebih neh pagi ngelebih ilah pagi dalat daging doh. Enda aku benarkan me daging. Nandangi kai tak kering nang kalak Karo. Lar pilih. Lara noba. Baik pula Karo mergana, Ginting mergana, Tarigan mergana, Sembiring mergana, Tambara Malem mergana. Aminang sekali ngelboh dia kam kuban, mama mami bibi bengkina turang ipa. Ola kal mai kari tama-tama sangkutu kurundu. Tengah kal mekapkan mi anakku, bandu sekali ngelbuka, turang nande nama nindu. Enda aku turiken me dage, pernah kata tuah kesana, pernah lagi kita karina. Mandang dokam karina. Karo mergana, Ginting mergana, Sembiring mergana, Tambara Malem mergana, Tara Tiga. Eman bandu lebai kam si ku juma ku rumah kai. Datang ke langak di sekolah. Ola ndu karina, enda rih kudina ras retak tandang, ras retak tubuh, ndu bapa turang nandai karina. Enda Dibata me karina si mada terlua. Belok ka Dibata ngatur saksi e karina. Saksi e kai pe dan mulai wak si metegan. Jenda menek-menekan bage ikusuhku, bage man bandu kam karina si kujuma aku rumahku. Maka bage pe nina aku man bandu. Langa us kam kujuma berkat sakit ku rumah ka, enggo kencana aku mata wari. Enggo gelang kam seti rumah. Nakanai pelengatan asak. Udan latang tunas, latang tunas, kam kerinanggengken. Entah lagi nalit di anak lu jenai si men perpanjang. Kai penatang pen. Enda man bandu kam karina si kujuma ku rumah. Juallah kamu. Aku lagi nahnya senah rate masuk. Anak pe ola rate masuk. Ibagi ate ndu bapa nandai kurang. Sangaplah kam janah hari pagi terus pukul deh. Kai pe pagi sini suan roh, buah pagi pagi misuan ken kaina, merih pagi manuk niaso. Maka jumpar aga karina ngasa kaya binaga-binaga, aduh. Tambah sada dan aku lebuh ka mendekat. Esi perpajak pagi. Aturan karina sepuluh. Enda lawes me kami ngikut-ngikut pasar si pintar meluka-luka. Kuga pegengken do gelah ola rate masuk kami tari lanak si baru si lagi. Maka janah nari pagi kuku di turang nandai sini nari. Ola pagi pecah ban kena baba barang kuku kai jalah gia gina si menta bandeng. Melalalah pagi kusuruh laga dendok. Maka selamat. Selang matkam tengah dalan, maka rau mergana, ginting mergana, sembiring mergana, tambara mele, natara tiga wan. Nanda ikarina. Bujur me adi erpajak pagi adi. Teremen me kena kapanken si dibaru. Mangun mangi angun nandai senina kanana. Adi melawan pe bagai ku rumah kareng. Nakanai pelengata tak perpadamai. Pengajina teratur. Ija pagi ah murah barangai. Oh, namin pagi baba mintar kupusukndu. Anggap sajalah banyak di percuban gero. Perkemalangan laki tanandangi di bang. Tasebat basiana, rime pagina, na kemana, banci tuku-tuku. Enggo. Eta asar ibu kin mina tukurun pagi barang, eh, dayakin pagi rega dua ribu. Untung doi pe pagi si untung-untungan. Gelahna ola pagi tulupang. Tetaplah ernah lem nandangi Dibata, ola rusur gegeh pejang-jang. Enda kula buka, enda kaya para motor. Lar pe lihlah ndo bahkan ku lambuk bahkan senina karena. Tam jam empat arah papagian pai. Enggo cuba lu ikut-ikut pasar siku termeluke-luke. Ingat mayam-mayam dong. Tapi penilaken kedua ngikut-ngikut pasar siku termeluke-luke. Gelah-gelah mesui atai anak dosi di berusi laki. Pagi nggelong. Enggo he, kam si peramat ore karina bapa senina. Enda mekah carlah pagi babakndu si mekah nandangi penumpang be. Bandulah pagi rus-rus nyem. Berisnya maka jenda nari pepegi terus kupu di terdaram-daram kala ai tagina. Ai motor guna nyepan di dalamina bapan. Asmina oh la kamera. Is daulat am darat teliangan. Enda kula buka memang Bandung. Kam karina pejabat tinggi barisan bangsa ngalai merokai. Adina kam pejabat tinggi karina mehuli-hulilah pagi pimpin negara. Ola kam pagi korupsi. Gelahna oh, la pagi masih atai kaya misi tadi mi kuta-kuta. Adina si tadi mi kuta-kuta labo teh nambuai tambah-tambah. Sada tambah sada dan teh kam si kon panduan tagabah. Maba kana dai kurang si pejabat tinggi. Man bandu kam bupati sama bagaya beras presiden berikut bagaya ras wakil presiden. Tang, layar-layar, tingkap-tingkap kegeluhen. Gelah na ola pagi komen kari na rakyat bu endang. Mejila-jila lakap nalanken tugas dong. Kuja tepam pagi erdahin maba gelar negara endang. Talu biasa menda talu. Adi menang kataken bujur nandangi Dibata. Ola kita lupa. Sebab si perdiateken ngebas negara ta endang dua nge bencana. Sebab lupa kita kari nare pengendesmen bana si mada kuasa. Kai nina Pancasila nomor sada? Ketuhanan yang Maha Esa nina pejabat tiga. Ola terjeng bas baba kai ta bagai belasken tiap hari kemerdekaan, tiap upacara. Darah bas pusuh bayi. Ingatlah pagi gelar Dibata ri, kemalangen man Dibata. Gelah pasu-pasuna kam pe kam pagi ringan dalan kendali. Presiden kami, gubernur kami, bupati kami, DPRD kami, DPR, bage pe man bandu kam karina cemang. Jara dengarana. Adi nasi kuta-kuta labo teh nambung politik enda. Adina caleg pagi kita karina. Adi jadi caleg, ula ranan kaya punca belasken man rakyat enda. Bererai 200.000 uang makanan, pendonku talanai urus, ludeng enggo kam pagi duduk, camacin lengah suruh, ntah pais enggo suruh. Adina la pagi kam pilih kalak, bereken lupe pagi sen. Lanai bodalna, ih, la bodalna. Tapi madin ni kuakap la bereken lu sen. Acalet. Sebab adi enggo pagi bereken mi sen, enggo males kam mesikap kuta ya. Asbes longos pe sentaren, keramik longos pe enggo santaren. Pendawanenku tapi bagi kerangen bal, balingan kena bau pulah-pulah. Kepala desa kami perdiateken tapi nai. Nean lau ayu lah lauken rusura 10 juta rang bupati ai. 5 juta bereken man kuta, 5 juta bereken bandu mendirindu sendiri, laus kam gagah. Wah, entah piga lagi nakam gawah-gawah. Inget katangku enda. Adina gawah-gawah kam, lit nge pagi-pagi pas geluk nge adi panken bu sen kuta. Lebihen pagi asa si korupsiken ndai bangkrut ndai. Lanai kam pagi pilih kalak, baci kam rempet enggo bagi kalak mehado. E maka erpenalemenlah nandangi dimang. Ula gegeh ndai pagi pejang-jang. O Presiden kami. Pak Jokowi ya, Pak Jokowi. Ras wakilndu Pak Ma'ruf Amin. Amin agia kai pe lit percuban bas negaranta enda, Bapa, labo man bangin ken cakap jelma si nterem ai, anggap angin masuk kari arah cupingndu si kanan ai, ndaratna kari arah cupingndu si kiri ai. Ula pagi erban cakap si nterem ai, enggo sakit kam. Ise nari nge kari pemimpin kami si erdalan bagi kam, Bapak Jokowi? Murah kal ate kami, sehat gelah kam, Bapak Presiden kami ras wakil kami. Aminah rusur dia demo banjir masih naruh tanggung jawab enda. Ola pagi tama-tama sangkuduku, tabur-taburindulah pagi kekurangen ai. Sabab adi unjuk rasa karina, bereken si dalang 20.000 uang makan. Nggit jelma si nterem ai, mentari batu. Ikap idah ambulan, ipelebena kalak ambulan ai, labo kepe kalak sakit tah kalak mate, das-das batu kepe idah, guna mentari jelma si ndukung kam Bapak Jokowi. Enda kupasu-pasu pendahinndu e Presiden kami. Erkemalangenlah kam nandangi Dibata, aminna lain agia sada agamanta. Tujunta bali nge tapi ku Dibata. Bhinneka Tunggal Ika kita kerina Bapak Bupati kami, Bapak Presiden kami. Beda gia kita kerna suku agama antara sebagai penggolongenta kerina. Labo sipandang bulu, serilah pagi kerina pengidah matandu. Si tua-tua si nguda-nguda denga kerina, balilah pagi perbahanenndu. Nandangi kami kerina rakyatndu, dari Sabang sampai Merauke. Pelantiken. Aminna gia pelantiken, pe pagi Bapak Presiden kami, radu ras wakil presiden kami. Lancar selamat-selamatlah pagi kari, ena si erjaga-jaga e. Ula pagi reh ka kalak si la ertanggung jawab ai. Gelarina ka kalak gelarna sontar TPU ai. Cekcok kena kayak meka ari. Ibanna kami kari berita hoaks. Gelahna si la ertanggung jawab ai pala idatna pagi nana. Adina dat ka kam pagi sekali nari Bapak Presiden kami. Kutataken dat nge kami lembu bali sepeda. Enda kuambang teguh percikui kad alu pengerakut kendimbai. Kuambang teguh, kinibeluhenndu mimpin rakyat Indonesia enda. Kidah perbahanenndu nandangi pengungsi i japa pe ringan. Bali nge kidah pengidahndu kerina. Seri nge kidah perbahanenndu nandangi kami kerina. Rakyat Tanah Karo Simalem bage pe kerina seluruh Indonesia. Emaka man banta pe kerina kita rakyat Tanah Karo Simalem enda, ola kita jungut-jungut. Labo kita ngenca man pesikapen presidenta e. Nterem denga pe si perlu asa kita. Adina berekenna pagi bantuan syukurlah ninta ras kataken bujur. Terlebih-lebih man Dibata. Emaka ya sibar-sibar bage, dame-dame kata ku kuturiken bas lebe-lebe kam enda. Gendek gia kataku kuturiken kamlah gelah pegedang-gedangsa bas pusuh peratenndu sekalak-sekalak. Bas lebih pagi lebih gedalat daging. Amin, amin. Ema Berastagi nari ku Bandar Baru. Sore nangak mbah sinuan bulung. Mesayang kami man bandu rikut nembah jari 10. Enda tualu kelinah kabangku bingai, cilap nai sangga pungurah. Enda sibar bagenda me aku lebe rende. Mejuah-juah gelah kita kerina. Kitik-kitik si buah lada galangen nina buah lasuna. Citik gia aku ngerana, enda si pentingna, si perluna. Oi, oi. Bujur ya. Bujur ya, sini, sini, sini. Dekat, dekat Bapak. Ya. Bujur ya. Bujur ya. Weh. Weh. Ya. Salam Bapak.